FONGTIL husu ministériu relevante atu halo investigasaun ba problema dezentendimentu ne'ebé mosu iha instituisaun SERVE IP. Diretór FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, hato'o asuntu ne'e liga ho dezentendimentu ne'ebé mosu entre diretór SERVE ho nia vise. Tanba deskonfia atuál diretór SERVE IP, Fausto Soares Dias, ne'ebé fa'an kargu ba funsionáriu sira, ne'ebé orienta xefe unidade rejistu komersiál atu halo kobransa ba funsionáriu sira iha instituisaun laran. FONGTIL konsidera aktu ida-ne'e la merese atu publika iha média sosiál, tanba ne'e bele afeta ba integridade instituisaun hirak ne'ebé tutela ba. Sira ninia interese maka afeta ba nia funsionamentu servisu de instituisaun. Ne'ebé ami triste loos, ha'u hanoin ami permite ba Ministériu Komérsiu no Indústria, ne'ebé ke hanesan SERVE tutela ba, ha'u hanoin presiza halo investigasaun, no bele haree tanba sá mak ida-ne'e halo. Ne'e ladún di'ak, tanba ida-ne'e kontinua publika iha kanál, plataforma média sosiál sira, maka afeta ba integridade servisu instituisaun sira, liuliu ba instituisaun sira ne'ebé ke tutela ba iha ita-nia ministériu sira. Ne'e ladún di'ak, ne'e hatudu kualidade ita-nia servisu públiku sei ladún di'ak, no integridade instituisaun sei lakon, no bele fó fatin ema la fiar, la iha esperansa ba instituisaun sira-ne'e. Katak tenke, ne'e mak iha pasadu ami sempre prosesu rekrutamentu sira tenke loos, konfiansa sira ne'ebé halo karik tenke tuir méritu, tuir ninia prosedimentu iha para evita konflitu interese sira-ne'e labele mosu beibeik. Diretór linguajen tare. Linguajen sira tanba ne'e hatudu katak na'in-rua ne'e, ne'e hatudu be sira-nia be jestu ida ne'ebé ke la kontribui ba imajen instituisaun públiku sira. Ne'e estraga loos. Ida-ne'e mak hanesan ne'e tan ita, ha'u hanoin fatin barak hanesan ne'e iha. Mas ne'e la publika sai, ne'e barak loos. Nomeasaun sira ne'ebé ke atu adjudikasaun sira, konfiansa sira hatudu direta, la tuir prosedimentu sira-ne'e maka mosu buat sira hanesan ne'e iha konflitu servisu sira iha. Ne'e sei la ajuda kona-ba ninia subordinadu sira bele halo nia kanál sira, tanba jestór sira mak kraut mak lelek. Oinsá, sin, oinsá haree ema ida ne'ebé ke. Nia parte mós husu atu halo investigasaun ba pesoál ne'ebé publika gravasaun dezentendimentu ne'e, no di'ak liután hasai kedas husi instituisaun refere, tanba hamonu ona integridade instituisaun. Enkuantu deputadu José da Cruz konsidera lideransa iha instituisaun refere la iha maturidade no la iha responsabilidade hodi rezolve problema internál. Saida mak akontese iha SERVE IP, ne'e hatudu katak lideransa instituisaun refere la iha maturidade. La iha maturidade porque sira ema ne'ebé maka mai husi prosesu profisionalizmu. Ne'ebé mak hetan konfiansa husi partidu para atu asume kargu refere, hodi lidera instituisaun ne'e. I no fim, sira hatudu sira-nia imaturidade iha públiku, hodi deskobre sira-nia hahalok, atitude sira ne'ebé mak loloos la merese atu públiku sai konsumu públiku, konsumu. Maibé realidade hatudu dehan katak sira la iha duni maturidade. Tanba loloos lideransa instituisaun iha maturidade para atu rezolve sira-nia problema ne'ebé mak internu entre diretora ou diretór. Mas saida mak akontese agora ne'e, hatudu ema lakon ona ninia maturidade. Loloos la mosu mai públiku. I tanba de'it interese ne'ebé mak iha, sira jere la propósitu. Entaun ikusmai mosu dezentendimentu. Hatudu katak iha diretór ezekutivu dehan komersializa kargu, komersializa pozisaun iha SERVE IP. Fa'an kargu ida-ne'e ba ida-ne'e. Ne'e hatudu dehan katak Estadu ne'e lakon ona ninia diresaun. Ne'ebé mak loloos labele halo hanesan sira halo ne'e, ikus sira halo. Entaun katak ema ne'e ka indivíduu refere la merese atu sai lideransa ba instituisaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.